Südoli, tütüküve hihina, mu kuhu hihi zeno, baküzü hihina, jopo, thiküve kümünüpü opportunity kha atsükesina, kümünüpü kümüza süsü porasini. Süsa, Kürtati küba müthashe mu uti müko mütü congratulate yi thisüni. Uhum ve küba, thüma vom ve küba, hiko hi mütü na, uko müza, Nyepo zabono, zapo zale thi vo ki thi thini. Süsa, Chetheba Town Baptist Church, Pastor Mui Thoko mütü, kümüzai püsüni, member ko, mi didi sopü na vo, müre süshili, müre mükro da mütse da mo, kümüzhe müto da mütse da mo, Nyepo bo zho püsü, koho pui, tüsü, mu pui thole, ala, unü thathi puze, thi thüni. Chokri Area lü Baptist member, tahoi youth, kuhu committee shi kümüzai posüni. Uboi vo no, hihi zie no, kümüza küve privilege kha küsüna, mu kükre mhatho, ayo, mu acülümi yo thi küsüna, Nyepo bo zho püsü, ne mütüko zho püsü thi thüni. Chetheba hili hi, I pütü küsho sano vo no I zi kuhu ba. I utü dopü vo hice hi ba ve. Azu kürao no utü vo müze küta se. Vo apü tsazü tsazü ba. Amine ko, ana, azu ko, thiya no, uko phelü no lhüsü ve. Alibimo, azürao küna shi vo no hice hi ba. Hako hice hi lüsi phi sizi. U külhü kürde ki hili hino kürde ve. Rükra moda ndi kütse, küküna müli u külhü zhorele süsülü khromo. Rüpü cecho, kümülü cho shi hili hino shüdü ve. I a memory, a mhalülü mütsümüce no takece 1991. Nyepü kratüci, hetüci mpüce, Children Association, nhalü sizino ciyo, Chetheba team lü hi ui, ukozi kümüza no vo ura, küsa chodura zino kuhu. Natsimi ne thea no mi samüri vo kuhu. Ale tsülütsü Reverend Hotsonero, a pastor thi vo kütse, a mentor zo de se. Puno kümünupü zü hi pü zho poti kütse. Ar thi küta, I kümünupü zü müzülü ta su küta. Kümünupü zü no vo no a tü küta. I süsü tsü do rükra ta yo. I zulu pü ni küta. Mu süsü lo thomale I thole ta ni küta. I ura Khüsa chüdüra 1991 ze Chetheba team lü vo no a külhü kütegi kümünupü zü archi kütse, sette kütse, I süsü a testimony. Ma khüvi kütüi kürchini ali utü bamo. Tsü vo no u kre ne küpü uzü bamo küta, ngo, thüzü ise, uzü mi küve ku ta küta, süsü ngo, ulü ve mo sizi. Ale, thüma külhü zhozü se. E mi küpü shi, ma küve thita, I thomi thita küta, Nyepo müzari zo. A testimony hi ho. Tüthi hilü hi, kümünupü no arüthiano achirüpi tüthi püve. I kümünupü müza pha kuho. I tsü dali süsü pü küzano sülüsü shüdüni. Vo kuhu ba küce, küzü neko, Nyepo bo kuho pü i khrihe no. Tüthi hili hi, Nyepo urthi küze, u külhüzü küde küse, rükra mo dandi küze, memorable, impactful, transformative, siküzü püthi no ni, süsü a küsho. Siziano küsho the, in tsülü tsüno, thüti tsülü pütü tsülü. I a külhü küde ve, Nyepo kükre i se ve, Nyepo zü süsü ar thi küzü. I süsü a testimony ve thi küzü. Püno thasai po kükre thi thüni. Nyepo zü hihi no foundation. Nyepo zü hi no central. Hi u mu zu thi mo di küzü. Hi pü u bo dü yo zo küzü. U meyo zo küzü, uko sülüsü südü lizo. Didipui unü ta, didipui ve ta. Old Testament lü hite küsü tüce, ta hoi Deuteronomy 6, 6 verse 4 mu 9 ce koce ngo pi. Hey, rünyi süte Israel miko. Jehovah u Nyepo no püzo ho. The Lord our God is one, sizi. Hebrew mi zülü küta sa hi the Shema, sizi. The Shema uchomo zo, uko po dü yo, uko me yo. Hilü südü yo she, Nyepo hi pho tü püzo uchomo Holy One. Kükre mi ba sa mo ho ucho süsü she. The Shema. Sizi küzü nano, Kümünupü hi, ne mülü mütü, ne külü, ne kuku mütü pü khrü de, sizi. Tha, thüzho kha küsü hi, ne mülü lü ba zo de, Greek mi mu Roman mi küta sa, the mind, sizi yo. U külü lü hi, the reasoning power, decision making ka mütü u külü, u külü hi thiyo lino lü yo. Ale Hebrew mi, Jewish people ko küta sa, u mülü hilü hi no the thinking faculty, sizi ba, mha lü mha so mu decision yi küzü mha rhü ko mütü u mülü hi no lü tra lü no poyo. Si küzü na hiko hi a zü kha küsü, thüzho kha küsü ko hi mütü u mülü yo sü de cho mo zo. Kürlü tholü upo ki ba de. Kürlü tholü rügu ta de, si küzü ucho she. Verse 7 lü, impress them on your children, sizi ba. Ro zo sü de, ro zo sü de, sizi. English lü no, teach your children, impress them on your children, sizi ba. Ale Hebrew mi zülü hi pe küsü tüce, Kümünupü zü hi kütso, uhu thi zo no, pü zü pha sü de, sizi ba. Sharpen God's word and pierce their hearts, sizi. Kütso zo no, pü zü pha sü zo de, sizi no u bo no u mark pü süsü ta da de. U bo no u mark pü süsü ta da de, sizi. Chili ba küba che, shideli ta küba che, u zili ba küba che, süda shi, Kümünupü zü pü po zo de. Uchomo Kümünupü zü hi pü utü mütü lü kürao thi küzü, künu thi küzü, mütsuo thi küzü, süsü de. U bo u zü sü ta no küzü, süsü. Mu verse 8 lü, mbelü dzü pha de, sizi, ntükhalü dzü pha de, chekhapo dzü da de, nkharü ngetlü dzü pü da de, sizi ba. English lü no hi pü phylactery, sizi yo. Phylactery se pü ko Kümünupü zü hi tho da no, hu no pü khülü, hu no pü sü no thigilü pha no, pü utükhalü pha yo, sizi. Uchomo, Kümünupü zü hi pü kükre tholü, küve tholü, kükho tholü sü küyi za si kürao. Künao küta sa, Kümünupü zü hi bono, u zü sü ta küzü u mha lü mütü kükha küzü, ucho küna yo. Su küta sa, mha thothi ta zü lü zü shi, Kümünupü zü no u zü ta küta, bazar lü phi shi, yi tu khu lü chü shi, tüle tüle ma ko ho pü ti mi zü küsü, mha thoko ho pü lü ta shi, Kümünupü zü no kürkür küve yo u zü ta küta. Kümünupü zü no u müzü ce ta sü küta. Süna no Kümünupü zü va rhü sü zü, pü thü sü zü, ucho süsü she. Pu ko no süsü pü sü no u bo mu ve cho hi ce hi khü pü yo. Uchomo ri zo pü u kümüno tho, u küve tho shülü, u mülü shülü sü küyi za si. That which is closest to your heart is that which you treasure the most, sizi. U kümüno tho, u küve tho shülü sü küyi. Uchomo, no süsü khrütü küzü na, no süsü yo ni küzü na, no süsü yi bü ni küzü na, pü mülü shülü tho pha küyi, ucho süsü she. Chekhapo da de, nkharü lü da de. Ta tra shi, Kümünupü zü ngo ano, phi va ano, yi pü no tra küta. Lü shi, kümünu pü züngo, phi, lü, yi. Süzino chilü lü, yi. De shema, süzi. Hi pü sü no utsiu ne, mütha küra thochi yo she, Hebrew kono. Ume thi mo sü kütse, ushüdüyo thi mo sü kütse, süsüde. Kütso pü sü no zü pha mo sü kütse, ubo uku pü ne ngü küta, zü pha li zo, kümha kübi mo de ve se, sudoi ukra ne de ve se, uku ne de ve se, kümünu pü zü pü utsiu ne, ma chingü mo sü kütse, uku ne ngü, thuku ne ngü da mo sü kütse, süsü pü Hebrew mi mütha küsü ngoe. Kükrenamoli kümünu pü zü hi nzi kürüthi te, it is imperative. It is not a suggestion. Hi zio ve ta tho, kütharho küzü zü mo. Küzü küzü zü mo. Mondi it is a commandment, sizi. It is a commandment. Khüzho lü no, pü u power lü küsü zü kümünu pü. U power küsü zü di pü na ta, kükrenamoli kümünu pü zü no kükri yo mo she. There is no error in God's word. Every single word is correct. Uzho sizi poyo. Theology le phiki, prophecy, Bible lü hi peküsü tiche prophecy ko ijuku musili zo. Nyeküna mükra pungu che batho. Sizi poyo, 2,500 approximately. Mu hi dolü hi nyeküna pü fulfill thi de. Nyeküna pü tsün tso vo de she, kra pungu pü balu, sizi poyo. 80% zai pü tha pü tso de. Uchomo, kümünu pü zü poe, theve, tade, thoe, phive, mütü tsün tso vo do ucho sizi. Yesaya heda pütha Isaiah 48 ilü ngo pi, na nyepüshi kemure da yoshe, dita yoshe, veli kümünu pü züno, küsho themu küsho the, thazo doshe, Yesaya he pungu pungu kirim pü, Nyepo no hi zimpo de, a zü, a talü taküta mütü hi, müthu no a che vo sala ta ndi. Di pü na po sü chili, sü sü thi tsün tso zo to, sizi no kümünu pü no uma ko che po küta sü sü ngoe. Si küzü na ko nzi küpo de, Old Testament kütho lü si kühu li pesi küdo sa, kümünu pü zü, sizi no poda yo. Thus said the Lord, kümünu pü pode, sizi no poyo, thoyo, sizi pü kümüsela yo. Kükrenamoli, kümünu pü pode, uchomo, kümünu pü no, tsüm tsü mütsu no, kürthi küba krelü no pao küzü na, thus said the Lord. Sizi yoshe, mu prophet, Old Testament lü hi, kümünu pü pode, si küba hi zü kümüzhi. Hi pü küyu künyi thi yomo. Hi mhalü mo no po yomo. Kükrenamoli, po sü, sha sü, the sü, thi mo da lizo, ngo mo da lizo, tsün tso vo mo da lizo, fulfillment ba mo küta tüche, prophet süko sü tüvo, kütsü pü küsa khri va yoshe. Old Testament, uko tsü do je, Nyepo pode, Nyepo program, Nyepo pode. Thi zü ne tho. Thi mo ta she, süsü u dipü powa dipü thiba shiri, se mo küta, lü mo küta tü, sü bi küzü pülü lhüba. Ali thus said the Lord, kümünu pü mpo de, hi hi, kümünu pü thono mütsu, tsümtsü, vo ur thi küba pülü po zü nano. Zü hiko hi, pü sü no kümüzho küzü thiyo mo. Vele oko, thasü do pe küzü tüche, hiko hi mülu lo no po küta, süsü ngo yo. Bible hi mütü kümünu pü zü. Pü chithi kü bamo, pü kha kü bamo. Johan pü verse pü lü tsü ngoi, sü tsü lü zün ta. Zün süsü Jehovah zün ta. Zün süsü Jehovah zo. Ucho mo li zo Jisu Khrista hi pü sü zü yo. The word, sizi po yo. Logos, Greek mi zü le. Jisu hi kümünu pü zü. Jisu hi sütsülü Jehovah zü ta. Jisu hi Jehovah zo. Kükre mi pü bamo Jisu Khrista zo, sizi. Chiküzü na Jisu shi pütho püpo küche Mathi püngu kürin thüna lü zü ngo yo. Pu kümünu pü zü sa kümüzü, kümünu pü zü the kümüzü, süsü tünzo küta na pu chüzü hi vo küzü uko süsü ngo yo. He came to fulfill the scriptures, sizi. And he did fulfill the scriptures. Jisu rüla süta tada, pu sariko pu apostle kono hi zie no thopüsü küye küse. Ta hoi Timothy küna chapter 3, kürin shiri, kürin küna, hichiko hi ngoi. All scripture is breathed out by God, sizi. Utüsü, hapüse, küthüpüse, u mütü tsüküse kümhai. Nyepo züno uyo voyo. Root word ko pe vo küsü tüche, hi ruach, sizi ba. Ruach se, utüsü ha ba küzü, mu hi na rhü ba küzü, u kürhü hi li thai ba küzü, süsü pü poyo cho kürayo, kümünu pü tüsüyo, sizi poyo, ruach. Ucho künao küta sa ruach hi, kümünu pü ropü pü poyo. Si küzü na, kütho lü si, hi uche vo küche, kümünu pü, utüsü uyo vo küta, ucho kürayo. Kümünu pü ropü, thiano, uyo vo küta, kümünu pü zün süsü ve. Sizi küzü na, u ma küne, ucho küpü ba. U mütha yo, u küthi sü yo. Küzü tho küma tho sholü uta sü yo. Sizi kümülü mi bo, vetsin tsota küdo na, to be complete, sizi ba, to be equipped for all good works, sizi ba, thokü vethita küdo na, kümünu pü züno, Jehovah, ha küsü, utüsü, uropü, sizi no uyolo vo küzü, kümünu pü züno umüthasü ve, kümünu pü zü hi sa mo li zo, uko ume ba mo, kümünu pü zü hi sa mo li zo, uko u shü dü ba mo. There is no root. There is no beginning. Sizi bi se. Ta hoi uko Baptist mi, uko hi no Protestant group lü hi bayo. Mu u me u zhü pe vo küzü tüche Martin Luther no pu u kümülü kha mo küta, mülü mo küta, kümünu pü zü lü tha küna, sizi poyo. Pu zü no tüshe thi küzü court lü vo küzü nha pu bo no la no küzü, he was forced to recant. N kümülü hi kha de, va de, khü de, sizi pu che po. Vele pu no mo pü da. Si küzü na uko Protestant ko no uko hi zi poyo. Sola Scriptura, Scripture alone, Nyepo zü lü zoto. Sola gratia, grace alone, Nyepo ngo kümüzhe lü zoto. Sola fide, kümülü lü zoto. Soli Deo Gloria, to God alone be the glory. Jehovah zapo zale lü bithi küto. Uko süsü poyo. I lata ndi, i khü ndi, sizi puno umüzi po küzü cho. Unless I can be instructed and convinced by evidence from the scripture, I will not change. Noko Bible hi külha no, amükasü, mu alüzü küde malizo, i küde küto, i süthalü ba mote ho. My conscience is captive to the word of God, sizi. A külü a kümüdo hi mütü, kümünu pü zü zü thidele. I thi sa sudele, I cannot and I will not recant, sizi. Sünano, the famous three words, "Here I stand," sizi she, i kice hi thayo. I can do no other, sizi she, i a kükre thi küto ba samo, no kütho kümünu pü zü lü no külhabusa a ka no, a convince hi no lizo. A külü a kümüdo, a külhü mütü, kümünu pü zü zü thi da ho, sizi. Uko hi mütü shi, Martin Luther na ko hi pi no, Kümünupü zü thi küta, a prisoner to the word of God. Uko hi süsü thi thüni, mi pü pü. Size no ala küngu se, kühu pü thi no, Kümünupü zü lü, tha tü gü mi, bü tü gü mi. Süsü thi no thüni, süsa küsho. Martin Luther hi phe vala cho mi no pü kütso. A Martin, no hi Reformation hi pü vo gi, no de bi thi ta, de bi tü thi a, sizi pü kütso. Pü no hi hi zi no reply thi di she. I simply taught, I simply preached the word of God. Otherwise, I did nothing. I Kümünupü zü di pü bi thomü zü shili. I süsü pü zho pho thi zü zale. Süsü sü i mha pü thi mo. I did nothing. The word of God did everything, sizi. Kümünupü zü tho na mha mü pü thi le. I mha pü i thi mo le, sizi. U men süsü, uko Baptist mi thi küce, Protestant mi thi küce, ale uko Kümünupü zü hi, va zho, va hür, Kümünupü zü hi zü no kümütü ta küta, süsü uko külhü de. Literacy has gone up. Reading, writing, arithmetic. Mhasen khopüte, biblical literacy has gone down. Bible mhasen no ki hupüta. Uko lhüküpüle küpatü pülü ba. Mha kükre püi semo dishi. Bible mhase hi müsüku mama zü müsü küzhe kümülümi kütase. Vele uko küpüle no lhü küpatü pülü ba. J. I. Packer, writer, theologian, pü no po küce hi hi zi po, North American Protestantism is 3,000 miles wide and half an inch deep, sizi. Küsi küthomi pü, küsemi pü po küce, American mi kümülü hi no, u sho, u nye, mile do 3,000 küzü itele. Ale u kümüsü no inch kütü püce hi zotele, sizi. Uchomo, Bible rü hi, setso zü bita, rünitso zü bita, lütso küta bita, vele u kümüsü pü di küta, pülü müsü mo küta, uchon süsü. Uchon süsü. Kümünupü zü yi pü se, u bot do thi zü müsü. Aleko Kümünupü zü yi pü se u shü jo sü ba küce. Ndo, ntha u choküve no po se peripheral, u shom hü, u chi u cho thi vo küta. U bot do thi zü müsü ce. U meo thi zü müsü ce. Ibriko chapter 4, 12, 13 lü hi. U remind thi sala küse, u che po sala küse, u kütho sala küse, u mütha sala küse. Kümünupü zü hi no rhü ba, mu mülü ba. Ze sho küna mi cho u yi thi küzü che ve ku. U kümüsü tho kütso. U chekho kükre, u tho sizi tuta küce Kümünupü zü no hihi she. U külü kümüdo mütü shi, mütü külha kükre vota küce. Mha püi tümüce zü lü hi, ba küzü Kümünupü müzü lü ta kümo. Kümünupü no mha mütü hi, chekho se, külha se, sizi pü no mha mütü ngo tso ba küce, uko hi ngo. Kümünupü zü hi rhü ba, sizi, God's word is living, God's word is alive. Greek mi zü lü zao, sizi ba. Hici hi cho küna si posen sa ba, zao, ucho mo zo, root word Zoe, sizi ba. Zoe se spiritual life, rüpü ce to külhü po she, higher life, külhü kükhoyo, the good life, külhü küveyo, sizi poyo. Mu, munu küsala ki mi no hi ngo küve zo. New birth, being born again. Ropü urthi. Küzho küva uyo vo küta. Ngo kümüzhe süsü uzü thi küta. Küla ki uzü thi küta mi no Zoe life, külhü kükho, küvel hi se küve zo. Greek mi zü lü life, rhü ba küzü hi uzü küna tayo. Kükho küta sa Zoe hi te ropü lü külhü. Küna küta sa bios life sizi. We eat, we drink, we move and we live. Süsü bios life sizi ba. Ti kra mülü ba, lhü ba. Ale süsü no earthly life, physical life. Külhü, kükiyo. Mu hi hi no Kümünupü se kümomi, hilü hilü yo sizi. Ale Kümünupü se kütami, kükholü lhü dao küce. Mu sülü sü no Kümünupü zü shi, vo ur thi dao küce. Rhü no vo ur thi dao küce. Mu hi hi Greek text lü pe küsü tüce present tense lü thomüzü. Greek grammar hi ucho neri küzü thiyo. Greek grammar lü pe küsü tüce present tense lü mha pü thomüzü ta lizo ucho mo, the word of God is continually living. Utümü pülü rhüba küce. Nye küna, vo küta tüce, rhü rha no, kuo no po küsü, süsü tsü, rhü rha no kuba küsü, südoi present tense lü thomüzü küta na, südoi, rhü rha, kuo no, thümar chizo doshe, zao, Kümünupü zü rhüba küzü uchon süsü. Kükre pü küta sa, thüma rhü no, mülüba, kürthiba, kümüzaba küzü, hikre lü no, Kümünupü zü shi, uzü no kümüzaba, sizi no poyo. Kükre na mülü, Kümünupü utüsa ha küsü, Kümünupü ropü no, uzü lü no vo uzü kümüzaba küta na. Kümünupü ropü no vo udo lü ba küta na. Kümünupü no uzü ba küta. The very presence of God is with us, sizi. Kümünupü zü lü no, Kümünupü no pütho no uche pawa küzü. Uchon süsü she. Hi hi lisi kholu kromo, alphabet zü, Kümünupü kümüzü süsü no kromo. Vele Jehovah khü, mu Jehovah tho no, vo no, uzü kümüza umütha ur chiba küzü. Kümünupü zü süzi küzü na no, rhüba we, sizi no po küzü, hilü hi ngo yo. Mosa no Deuteronomy 32:47 lü zü po küzü. The word of God is not idle. The word of God is not empty. Kümünupü zü no, kümüthu zü mo we. Indeed, it is your life. Sizi. Kütho tülü no, Kümünupü zü hi no, nkülhü yo, nkülhü ro izo. Sizi no Mosa no thüma ko mütha küzü süsü ngo. Di pü bia no, ukülhü ro ta ke. Kükre na mülü Kümünupü zü no, rhüba mü mülü küzü na, kürhü, külhü, süsü pü no uche lü vo küzü süsü thiyo. Jisu Khrista no u sazhiko mütha küzü Johan 6:63 lü zü ngo ki. Ropü no kürhü sü khasü yo. Thipho mu za hi no, ha pü kümve pü no u yo vo küto ba mo. Vele i tha zü no ko chepo küva hihi, ropü mo kürhü ho, sizi no pu mütha ki ko chepo küzü o ko süsü ngoyi. Ropü, kürhü, sizi no u yo vo yo she. Charles Spurgeon, nzi po sü de, the Prince of Preachers, pu no po küzü, "Why, the book has wrestled with me." Ura mi zü lü no hi zi pu ta to to ye. Kümünupü zü no, a zü no, kücho künü thi ngü de ve. A zü no, küsü ngü de ve. Sizi to to. The book has smitten me. Kümünupü zü no, be sho thi a tho ngü de ve. Be zi thi no a rha ngü de ve. The book has comforted me. Kümünupü zü no, tho kümülu, süsü pü ayo vove. Kümünupü zü no, künü pü ayo vove. Kümünupü zü no, khumüzü küzü pü ayo vove. The book has clasped my hand, sizi. Abe tü küta no, Kümünupü zü no. Ita hoda ho. Abe tü de, sizi. Kümünupü zü no, amülü hi, thimülü siyo. Kümünupü zü no, azü krawe. Azü no, tsale thiwe. Kümünu püzü no, münu arthi küzü thiwe. Seno, amütha küta thiwe. Kümünu püzü no asho thasüwe, met pü bizo no, a ve kütra külü mütüshi, a thi kümütüsüwe. Kümünu püzü hi, a young man's best companion, sizi. Khesarü limi, müza küve thoyo, kümünu püzü, pun sizi po. It is still my morning and evening chaplain. It is still my morning and evening chaplain. Pastor pü kümha, kümünu püzü hi, küsüle, küvale, argüsiyo, ayo siyo, amütha siyo, asho thasüyo, kümünu püzü hi. Kümünu mi koho pü shi, kümünu püzü zü kümüzha küce, kümünu püzü uyo vo küta, hi kütso hi rülü chü mo sü küce, u kümülu, hi kütso hi chü mo sü küce, hi lü hi ngoi, D. L. Moody. Zhopo küthi küve thomi püno po küzü, the scriptures were not given to increase our knowledge, but to change our lives. Kümünu püzü kha küsü hi hino, ubo umhase krokuda kütona küsü mo ve. Veli u külhü küde kütona, kümünu püzü hi khasü ho, sizi. Martin Luther no sü küna po küzü, kümünu püzü hi rhüle. It speaks to me. Arthita yole. It has feet. It runs after me, sizi. U phei ba küzü bi, a huda yole, sizi. It has hands. It lays hold of me. U bene no, a tü tele, a küne tele, a mükha tele. Martin Luther no sizi po. Si küzü na, pu court lü vo küzü tüce. My mind, my conscience, my life is captive to the word of God. I ta sa su da ho. Pho tü, a tü da ho. I kümünu püzü thi da ho. Sizi no po. Ryan Edwards, social political critic, no po küzü, philosophy and religion may reform, but only the Bible can transform, sizi. Thüma mhalü, thüma mhase, thüma nani, hi hi no mha rü küsala küzü, thi küsala küzü, süsü thi ve. Veli Bible lü bi thüma külhü rü küde küve zo, sizi. Thüma külhü rü küde da yo, di pü na no, kükrenamoli. Ze sho, li cho cho, u yi thi küzü ce, u yi ve küshe. U yi ve küshe, künani cho, u yi thi küzü na, u cho mo li zo, it cuts both ways, sizi ba. It has no blunt side. U yi di küzü, tsü pü yi ba mo. U tsü künani shi, u yi ba küzü na, ko pü do yi chi shi, u ni va yo. U zhe va yo, u küla di, u kükun sü kütso ve se u cho mo zo. Hi cho khasü shi u zhe zo to, tsü cho khasü shi u zhe zo to. Kümünu püzü mu, rhü mu, ku küzü na. Uko zü hiko hi lü müsü, süzü müsü, zü kümüshi, zü müsü küzü, u me, u bodü zü hiko hi de. Chepü uko hiko hi lü kümüzho küta, lü mve mo küta süsü thiyo. Mark Twain, puno po küzü, most people are bothered by those scripture passages which they cannot understand. Thüma kü pü no Bible zütho kümüzü se mo küta, se tü mo küta ko hi uküyu, uküra küzü süsü thita yo. But for me, the passages in scripture which trouble me most are those which I do understand. Eli inkrele, sizi. Kümünu püzü aküra küta, aküyu küta, se küta kono, ayole sizi da yole, pun sizi po. Kümünu püzü se te küta mi kütho. Uküyu küzü, uküra küzü, ukütho küzü. Yichon uje, lichon uje. Sibi küzü müsü. Vele uko Kümünupü zü se mo küta na. Kümünupü zü no uje küba, ukütho küba, uko süsü se mo da yo, ngo mo da yo, hiko hi experience mo da yo se. Ukülü hiko hi ngo mo küta süsü thiyo. Uko ndo revival riko küdo ko poza se. UK, British mi history rüküde küba, American mi history rüküde küba revival movement na ho. UK lü British mi thüthi lü John Wesley no ko hide. America lü küta sa George Whitefield hiko hide. Uko sizi küzü na ndoe, ndo chukro ze no powa, uko revival pü vo, uko revival program bado, sizi yo mo. Vele Kümünupü zü po küsü tüche, külhü küde küta, society impact ba küta, rüna ulhü kre ba küta, jorale külhü küde ba küta, süche süngo no, wa, revival vo de ve, sizi no pozü sü che. Mu sizi de, phe London lü John Wesley no kühi bazar lü vo no, hizin süde po tha no, Kümünupü zü pü sü zho po thi küsü lü, Kümünupü zü no thüma ni küta. Mu even bars closed down sizi ba. Hezo rügü zü che ko hi mütü kha de she, hezo kra zü thüma di de she. Even prisons became empty. Sizi jail ko mütü müthu de she. Sizi küzü na warden, jailer ko, upa he ko mütü zü vo no kuhu ngü de she. Tipa he mi ba mo ve de she. Sizi no kare na, shüyi mütü rüküna küzü, shüyi rü mütü rüküde küzü, süsü revival te. George Whitefield no ko shi America lü vo shüde po tha zho po thi yo sizi. Sizi thüma külhü rüküde küzü, vo jail kütso müthu ngü küta süsü po yo. Pü nha pü thüthi pü lü George Whitefield no vo zho po thi ba. Thüthi lü gang pü ba yo she, Hellfire Club che no. Thüma hiko hi no vo no George Whitefield zho po thi küba u kübü, u do the no sizi mha kübü ba. Thüma mi pü uza no Thorpe sizi. Pü no George Whitefield do hi thi seri she. George Whitefield no lice hi zho po thi ba. Pü hice hi, pü do thi pe no, pü mülü ko, pü zü po ko mütü. Sizi no pü lio do the no, lio krü ni. Sizi no zho po thi ba küzü, zho po thi ba no, va pü lü zo zü lada zü no künu ucho se. Pü Whitefield do the no Kümünupü zü pü zho po thi ba küzü Kümünupü zü pü thi de she. Pü thüthi sülü se. Pü külhü küde no, pü kümülü mi thi vo de le no, süsü se. Kümünupü zü hihi ve se. Hi choi u zhe va yo, lila choi u zhe va yo, Kümünupü zü rhü ba küzü na, ku ba küzü na, mu Kümünupü zü yürü ni se, yi küta mi, u külhü küde mo ta ndi küzü, uko hi lü hi se yo. Küde va yo, pho tü küde va yo, kükrenamoli Kümünupü zü no u külhü tho kütso, u küsü tso so küzü na, küsü tsün tso, küsü tsü tso so küzü na, u külhü rü küde va yo. Thaka pü X-ray thi küsü tüche, u gipho lü hi, u zükoko, u roko mütü ngo ta yo. Machine lü no tsü u sü rako mütü pe le de. Hi kümhai, Kümünupü ropü, Kümünupü püsü no, püzü lü no vo no u zü kümüza küce, u kürlü tho kütso tüyo she. Paul no tho küse, cho, n ropü, n khri, zü zü, ce kho, tho kho zo do ho. N küla, n külü, joints and marrow. Tsü kütso zü shi, la kükre do ho. Sisi, u chomo, kümüsü tho kütso tüta küzü the core of one's being. Kürlü tho, kümüsü tho, tsün tso küzü, püthiyo küta küzü na, u chomo, ha pü Kümünupü zü yi kha küta ba mo. There is nothing that can stop God's word from being effective. Kümünu pü zü ma to kizü küto, ha pü kha küto ba mo she. Ki verse kümünsü le, tümche zü le hi, ha pü kümünu pü müzü le, küva küto ba mo. Kümünu pü no ma mütüyi. Khuli püse, khakhri püse, chelhe püse, phamütü chelhe püse, pü thono pü mhü pü ngo tso ta yo she, küva küto ba mo. Kümünu pü ma ngo tso ba, kümünu pü ma se tso ba, mu pü zü no, pü tüsü pü rü pü thia no, vo no u zü küsü kü na. U kümüsü kütho kütso tüta yo. Ta küto ba mo she, rüsü küto ba mo she, kümünu pü ngo tso se tso ba ho. Tsütali, kümünu pü zü, u rüthi küba, moi u mülü, u külü kütho küba, u zü küna küba, süsü thi küzü pü thi li zo, kükhrü, a küzü neko, delay thi hide, ignore thi hide, seküma do thi, sita hide, nzi uko kürthi de, kaleo, kümünu pü zü, tra küta tüche, u response ba yo. U bo küla sü küdo na, u khü kho sü küdo na, kümünu pü zü no tra ta yo she. Kaleo, u bo u khü kho sü küdo na, u cho kükre yo, it is urgent, sizi ba, do not delay. Tsü mütsü, u rüthi küba, tsü mütsü u khü kho sü mo küsü, kümünu pü zü no sizi vo yo. U rüthi ba küzü pü thi li zo, no Jehovah, khü kho sü de, kükhrü, a küzü ko, kümünu pü zü hi kütho ve, central, u mütsü thi zo mo sü küce, u me thi zo mo sü küce, mu kümünu pü zü hi no, dü küi mi thi mo sü küce, tha küi mi thi yo mo sü küce, kümünu pü zü hi u me thi no, lhüvo küi kümünu mi te, sizi no po küi mi thi küto. Nyepo bo, u mülü, u külü hi mütü, u khri hie no, kha khri sa no. Pü zü nyi küi bi, se, se küi bi, mülü, mülü küi bi, yi, yi küi bi, kümünu pü zü bo no, u thi küde küla, süsü thi thünyi. U kümütü shi, kümünu pü bo u khri hie no, Martin Luther no ko hi bi zü, "Here I stand." I ce thayo. I can do no other. I ma kükre thi küdo ba mo de. My life, my conscience, my mind is captive to the word of God. A külü, a küma do, a ma tho ma thi mütü shi, kümünu pü zü. Zü shi de ve. Charles Spurgeon no ko hi bi küce, kümünu pü bo u khri hie no, u koi u külülü, hi ngo ta thünyi, kümünu pü zü hi, a zü no kücho de ve. Kümünu pü zü no, abe pidiri. I ta küto ba mo de. Nyepo bo khri hie no, kümünu pü zü bo no, u kümüsü tho kütso, she küsü, nyi küsü, tho küsü, süsü thi thünyi. Siji kümünu pü zü bo no, u külü, u kümo to imütü de küta. May God's word rule our hearts and our minds, and therefore our lives. U külü hi mütü mu de vo küsü thi thünyi. Sita liza, we are grounded indeed in the word of God. Nyepo zü le tha bi mi, de bi mi, chi de re. Nyepo zapo no, zapo za leo thi thünyi za. Pechuli tale, pezve tsoko pü zü kümüzü za chuküsü, pechochi küsü yo.